Gaxanê şima şên bo, embazên erciyayên Munzur, Unîversîte Munzur ra ma bi xêr. Şima sekinî, rindî, selametê, weşe. Ewro tiya Munzur, Unîversîte Munzur de gaxan esta. Mi hes kerd jo binî şima rê nîşan bide. Evîn. Efendim? Çek bu kolumu hele kızım. Çekê mi sera berzire. Embazê şima sinî selamet. Ma hanîk Munzur Unîversîte, Unîversîte Munzur ra şima rê selam û kilam kenê. Mi hes kerd yo binê nîşan bidirî tiya hazirê çi esta, hazirê gaxan, gaxan. Sernewi, gaxanê şima şên bo. Ewro tebera zaf varij esto. Ez ke çarnena hêtê hazirê gaxan. Embazê tiya de şarê ma amo. Hanî ke hazirê kenê şênê gaxan, hema nişê salon ma. Mi hes kerd tiya de yo binê şima rê bancire. Domanê ma tiya de, hanî ke geştê gaxan wenê. Milet wirde wirde yîna pêser, tiya hazirê werdê gaxan, milet yo bi yo tasê xo guretê, berdê. Ino werde ra pê, ê zî barê xo bigire. No werde ra pê ma şênê salonê gaxan. Ama güzel de. Şima senînî, rindî? Hele senden biraz şu çikolatadan şey verelim. Bu çikolatadan biraz para. Çikolata bide tu. Ma yê ganî program de ya. Tamam, ama nasıl peynir? Şima zon veroj embaz, veroj embaz tiya de. Ew zî hela bîn tor kal û pîra gêra. Wesî pîr ba, wesî pîr ba, weşî gan ba, wesî pîr ba ewro bû kal, kal. Ma yê ganî de ya. Rîyê tu zaf bû derg, tu nitaşenê. Gaxanê to şên bo. Gaxanê to bimbarek bo, dost. Şima zî bimbarek. Tu ke zamadî kena vana vana vana, no no bor na vana. Ya. Valla canlı yayındır. Merhaba hoca. Merhaba. Şarê ma Ewropa de, Türkiye de, Zaza, welatê Zazon de ke ewro meraq keno. Mi hes kerd jo bîne ganî neşir bikirê. Ma gaxanê kulinê bimbarek bo, xêrweşî zaf serra bivênê. Qomanê dîna rê, qomê ma rê, pêrûnê rê, canweşî, haştî, serbestî biyaro. Zindegî. Wesî be, wesî be, wesî war be înşallah. Neqa îna ra dûr bero vacî vênû. Allah Allah. Ma însa vacî. Amîn, amîn. Berxudar be. Alwa sinîna, rinda? Rinda, tu se kena, rinda? Ez kî rinda, tu eşkena xo bidê naskerdin? Ez zaf kurmancî nêzana, namê min Latîfe o. Latîfe. Wes û war be. Ez kurmancî. Kurmancî qesê ke tu? Kurmancî qise ke? Kurmancî, kurmancî qesê ke. Tu kurmancî zana qise ke? Anlamîş dikim ama nikarim bêjim. Tu dikarî kurdî jî bêjî, kurmancî yanî? He, kurmancî zanim, zazakî zanim ama anlamîş dikim, nikarim bêjim. He, tu fam kenî, nêskena qise kerî. Aynen, aynen. Wes û war be. Wes û war be. Gaxanê to şên bo. Sağ olasın, to kî. Yusuf Hoca? Se kenê? Yusuf Hoca mı? Hıdır Hoca. Ti se kenê embaz? Zonê ma rind zonê? Ya. Gaxanê to şên bo. Gaxanê sima kî. Zaf gaxano vînîme. Pêro pîya. Wes û war be. Hoca, şima zonê ma zonê? Tenik, tenik zon. Tenik zona? Ya, ya. Şima şarê Dêrsim ê? Ya, ne Dêrsim. Ya, ya. Şima sekin rind ê, gaxanê şima şên bo. Sima ye, sima şên bo. Şima wes û war be. Weşîye biyaro, rindîye biyaro. Rindîye biyaro, haştî biyaro. Ya. Seva zonê ma serbestîye biyaro. Ha, înşallah. Înşallah. Zonê ma zaf rindek o. Zonê ma zaf rindek. Mebo. Rast e vana. Nîyazî ya, jû bijî. Ya, bijî. Ha. İyi ki, hadi buyur, buyur. Xoca, ti se kena? Ma bi xêr. Ma bi xêr. Rind a, wes a? Rind a, wes a. Se kena? Ez kî rind a. Namê to xêr? Namê mi Songül o. Songül. Şarê Dêrsim a? Ya, ez Pilimrî ra. Ha, Pilimrî. Ya. Şima zonê ma rind qise kenê? Ya. Tu tiya unîversîte de? Ez nîya, ez nika serbest bûme. Ha, serbest gurîyena. Ya. Tu wes û war be. Seva Gaxan mesajê to esto? Heya, ez ê ma rê, serra newê ma rê haştîye biyaro, weşîye biyaro, ortê miletê ma pêro jûmînî de has bê. Seva î bîno. Sima wes û war be. Ya, tu wes û war be. Bicûyê zonê Zazakî. Xêr amê. Xêrî mond be. Ez Xarpêt ra yeno, ha. Ha, xêr ama. Şarê Depe. Depe yanî Qereqoça. Ya, Depe. Wes û war be. Xêr ama. Seva mesajê to wes û war be. Xorto, tu tiya unîversîte de? Hayır, ben anlamıyorum Türkçe. Tu Zazakî nêzonê? Zaza dilindeyim ama anlamıyorum. Maalesef. Kay? Bilmiyorum. Tu Zazakî nêwanenê tiya? Yok, ben değişiyorum artık böyle. Ha, tu, ha. Aynen. Ser çimon. An bazen erciyayê. Hoca, merhaba. Şima rind ê? Wes ê, sima kî rind ê? Ma zî rind ê. Şima tiya unîversîte kar kenê? Talebeyî me. Talebe? Zonê Zazakî ser? Heya, zonê Zazakî ser wanenê. Komcîn sinif ci ra vanê? Sinifa diyine. Sinifa diyine, ha? Şima zonê ma wes musenê? Pede pede museme. Pede pede museme. Heya. Şima seva Gaxon mesajê şima esto? Gaxan. Şarê ma ganî yo, program ganî yo. Ha. Gaxanê pêrune bimbarek bo. Gaxan ma rê weşîye biyaro. Gaxanê to kî bimbarek bo. Weşîye bo. Seva zonê ma serbestî biyaro. Heya. Heya. Berxudar be. Wes û war be. Merhaba. Ma bi xêr. Çitor ê, rind ê? Rind be, Haq razî bo, sima wes be, sima çitor î? Ez kî wes, keşke ez kena tu nas bikirî? Namê mi Yildiz a. A, Yildiz. Ya. Çimonê mi ser, ti ewro bî kale, bî pîre? Ez kalik nîbîne, pîrik nîbîne, ez Arav ûne. Adalet temsîl ken. Ha, tu adalet, tu çi geştî top kerdin? Ya, geştî o ke koçek bî kerdinî top, yê ke Fatike remenî, ez yîne remnenî, ez Fatike korî ken. Van ke araqê çarê sima ke dem nîverdîya, mal milkê na dîna destê xo derg mekir, bigurê, hen bijêrî, meerî, meremnê. Ez hem van, naza wanen zonê ma, son dîne, zonê ma rindek o, kulturê ma rindek o. Tu wes û war be. Jo beno xo bike ine per, o per tarî yo. Ha. Ya. Tu eskene mi ra vazê, ti va ma edalet temsîl kena. Ya. Ti rîyê xo pê tenê kerdo sîya. Tenê. Ya. Tenê toqî ma vatê. Ya, ya. Tenî. Ma zî xo dikirê. Tenîya adir ya. Tenîya adir ya. Tenî şaya. Tenê, tenî ke binê toqî. Ne ew e? Ya. Tu wes û war be. Sima kî wes û war be. Eno programê ke ganî yo, tu mesajê to esto? Ya, ez van ke her ca zonê ho qesey bikerê, no kultur o, ma nîya reqeşîme, hama îyê her karakter görevê ho esto, zonê ho rê, kulturê ho rê wayîr vejîyê, vîndî mevo, zonê ma doşegê merdene der o, xevera sima bibo. Pêro wayîr vejîyê, çêunê xo de, çarşî de, zerê arebî de, dukano de ma xatirê Heq sanê, zonê ho qesey bikerê. Ma nîvame zof zonê qesey meke, pêrune zonê qesey bikerê, zon têde wa û bira. Hama îsu gerek en sifte zerrê çê xo de zonê ho qesey bikero. Tu wes û war be. Vatanê ma, sima kî wes be, Haq. Bicû zonê ma Zazakî, serbestîya zonê ma. Ya. Kaş kena zonê ma endî serbest bo, xo rê her kes her ca qesey bikero. Înşallah. Ma gerek kar bike, Haq to ra razî bo. Wes û war be. Ha, sonra hangi öğretmen? Merhaba şima rê. Merhaba. Xêr ûmê ma ci ra. Xêrî mond bin. Se kenê, bira? Ez rind, wes û war be, senî? Ez rind a, wes a. Şima wes û war be. Maşallah, zaf rindik o. Ewro çi est, Gaxan? Şima ewro bî meymanê ma, şima xêr ome. Xeyr mond. Şima ser ome. Ma ewro îta de Gaxan viraşt, ma şî en mektebê eylo qijo. Tira tevî ma, mektebê ma yo. Yanî anaokulî. Zaza, Tirkî tira von anaokulî. Ma şî uca. Ma uca qijon de zî Gaxan ma da şinasnayîş. Uca dî, hîn keyfweş bî. Dawul û zurna cenayî uca de. Dima zî ma amey yemekxoneyê çî, yemekxoneyê unîversîte. Cê werde. E, cayê werde. Embazî pêr uca çî kerd. Embazî pêr uca de omey. Hîn zî kay kerdî, kal û pîr orte de gêrayî û keyfweş bî. Tu wes û war. Razî bo. Alwaz, merhaba. Merhabalar. Ez kena tu nas bike? I am sorry. I am sorry. You don't speak Zaza? Bilmiyorum. Evet. Zazayım ama bilmiyorum. Ha, bilmiyorsun. Öğrenmeye çalıştım. Başarısız oldum. Öncelikle Gağanınız mübarek olsun. Hepimizin. Kutlarım sizi. Evet. Siz nerede yaşıyorsunuz? Ana dilinizi bilmiyorsunuz. Burada yaşıyorum ama işte çocukluğumda Dersim'de yaşıyorsunuz. Asimile büyüdüğüm yer. Asimile olmuşsunuz. Evet, biz dilimizi yaşatmak için çalışacağız. Aslında öğretmediler. Evet. Evet, ne acı. İşte bir miktar, diyelim ki abi, abla, dede, nenenin yaşadığı dönemde öğreniyor fakat biz o şeyden yoksun kaldık. O ortamdan, öğrenme ortamından. Doğrudur hocam. Siz ne işle meşgulsünüz? Ben üniversitede öğretim üyesiyim. Oh, hocam. Evet. Ne güzel. Sağlık Bilimleri Fakültesi. Peki burada şey de var, Zaza dil bölümü edebiyatı da var. Siz hiç düşündünüz mü? Düşündüm, evet. Yani kursa da dahil oldum bir miktar, bir yere kadar. Çünkü yaşamın içinde öğreniliyor dil. Böyle gramere döktüğünüzde maalesef bir yere kadar gidiyorsunuz, olmuyor. 3 ay kursa gittik. Pazar dili olmadığı için de biraz zayıf. Çok üzgünüm. Gerçekten ana dilimde kendimi ifade edemiyorum. Hocam, şeref verdiniz. Öğretim görevlisiniz dediniz de, isminizi. Evet, üniversitede öğretim üyesiyim. Gülnaz Karatel. Memnun oldum. Çok sağ olun hocam. Teşekkürler. Sağ olun. Hocam, sizi tanıyabilir miyim? Derazano Kamış TV o. Ene Gaxan TV o. Ewro gaxan a. Hı? Ta, çima xo siknena. Ne, çimê mi şikene tema qede. Başka tu nas bikire? Yılmaz Canşar'ı. Yılmaz Can, çi kar kene? Vallahi çi kar nêkime ke bira. Sepetu beme, soma may, soma gaw. Ewro korim gay kerde zara amune ta. Sewe sewe. Film ismi ne? Sima amune ya. Hoca, seva gaxan çi vane, ene ganî programı enka. Ganî o. Gaxan siko, gaxan tabi ma de sera newî ya, yani sera kanê vêrena ra. Îtîqatê ma Zaza. Ya, yani îtîqatê ma de hurênda gaxan zof zar û qeyim o. Rast o. Yani sera newîye, eke vêrde ra, kalikê ke kayî kenê, efendime xo ra vajîne, sonê diyarê zeyîye. Zeyîye zon nane ma? Zona. Ya, sonê diyarê zeyîye, zeyîye rê zembîl benê. Gune zeyîye vile çewt mevo. Rast vano. Yani çêneke zewejîye şîye zewca, ê zeyîye. Gune zeyîye vile çewt mevo. Dormu kenê pak, zerru kenê pak, sonê hênî ra sodir sapax de o anê gures ra, rizik ra, a o pisknenê zere ra, pisknenê axuruna. Minete kenê vanê ke ma rê rindîye biyaro, rindekîye biyaro, haştîye biyaro, weşîye biyaro. Nîya qîle ra girse erzenê lozine. Rast. A qîle hîrê roj uza lozine de vêsena. Ora adime pêsare pozenê. Kenê binê soj. Kenê hazir. Hîrê teno daru kenê zî. Ju nîya qiz o, ju tenena girs o, ju tenena girs o. Yine ya kenê wertê şîr. Gureto. Ya kenê wertê şîr, ya kenê wertê pêserî. Pêsare zona nane ma? Rast, rind zona. Kenê uza. Milet pêro pîya ke ame pêser ney kenê vila. Daro qiskê ke kamê vêja, vajîme ke sima darê qiskê ke se vato, vato ke daro qiskê ke. Qirş. Şima hetê ma qirs, ma hetê se çîno, şe esma ma qirş. Sima vanê qiş, ya. Ya. Daro qiş. Ke kamê vêja, ya. Kamê vêja, vajîme ke a sere o wayîrê rindî yo. Wayîrê weşî yo, sağlık vesaire, zona? Rast vano. Vajîme ke darê wertî, uyo ke tenna, deyra tenna pîl o. Sima deyrê vake ke darê duriştênî yo. Zona, o ke kamê vêja, a sere îşte temsîl dey der o. Rast. Darê pîrîk sima îşte xo ra gore name nanê pa. Vanê ke dostên, vanê hastên, sima ke çi name na pa hêno. Îne benê cao pak de kenê binê hard, ya ki îşte yê weşîye, yê rindîye, bena axure de danê we, minete kenê. Zöv se esto. Tabi gaxan de ana kal. Kal mi, em merheba cî kerdin. Ha. Kal newira yanî. Kal şu purtiqalê xo arda werda. Pîzê xo dekerdo wan, bu merd. Ha. Kal sera kana. Aha. Ya. Sera kana şeno. Ya. Roşt. O sono. Ha, o sono. O sono pasao kano no. Ha. Pasao ka. Rast e. Pasao newe yeno hurênda ney de zonna. E, ka vêv çi? Vêv sera newî ya, vêv. Veyvek dînawa. Dînawa. Ya. Mal milkê dînawo. Mal milkê dinya o sera newî ya. Çimiyê dînawo, werdena, simitena. Ya da veyvike çay remnenê? To qe pers kerd, va ke sima çay remnenê? Ha. Çay remnenê? Mi pers nêkerdo. Ha, ez to ra vajîne. Vajîme. Çike dînawa. Nefs, îyê ke remnenê nefsî dîne esto. Yê wazenê ke xo rê bijêrê. Rast e. Zok ra, yanî o, a veyvike camordo. Werte kincine hermete der o. Mesela, Tirkî de vanê ke eril ve dişil ke têlewe nîyame üretim nêbeno, ewk nêbeno. Rast. Hayat nêbeno. Weşîye nêbeno. Weşîye nêbeno. To a nêbeno, nema? Rast. Rocan, canlı yayındayken Mehmet Tüzün hocam aradı da. Sen tanıyorsun. Herhalde salonu soracak. Tu wes û war be. Tu wes û war be. Ma 24ê mange de Diyarbekir de na şew newre, şewê gaxan. Diyarbekir de ra verîn. Abi şehir dışında. 2021 de ma Antalya de na şew newre. Wes û war be. Şima wes û war be, gereka ma gaxan. Şima ra razî bo. Haq şima ra razî bo. Şima ra razî bo. Haq şima ra razî bo. Gereka ma kulturê gaxanê xo pêro welatê Zazan de rayna zî newi ra neşir bikiro. Ya de dereza ez malî amune mi to ra xunde qisey kerd ya. Wele tu wes qise kerd. Tu wes û war be. Tu wes û war be. Ha, xeylê qise kerdo. Tu zî wes û war bi reyna, tu o program çî bîn de, vîdeo zî qisê to esto. Yusuf Pîrbab, şima zon tim zonê ma ser hes keno, nuseno, şîrê ci vêşî zaf estê. Hemû hevalanê selam. Kilam. Selam, kilam. Serra sima nûyî bimbarek bo, serra nûyî sima rê haştî, rindî, rindekî, can weşî biyarê. Tu zî wes û war bi. Tu wes û war bê, ma yarî kerdê, ma kuşat kerd, ma va tu serra kewonê, tu hima genc î, meterso, tu wes û war be. Zaf gaxano vînime. Wes û war be. Hocam, saygılar, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Bütün insanlığa huzur, mutluluk, barış içinde mutlu yıllar diliyorum. Sağ olun. Size de mutlu yıllar, yeni yıllar. İnşallah Zazacayı bu yaştan sonra da öğrenirsiniz. Siz hocamsınız. Hocalarımız öğretiyorsa öğrenirler de hocam. Saygılar, hürmetler. Eksik olmayın. Tu weş û war. Weş û war abi. Rocan embaz hem îtya çî woneno, mektebê zonê Zazakî woneno, hem serkalê jo dernegê Zazon Diyarbekir o. Evet. Tu weş û war. Weş û war. Xatirê şima embazên pêrê ma sêr kerde. Alwazên Erciyê, xatirê şima yo biyo, mi nameyê şima nêwendî, qisûr ci mone, ma hema nîşî zerrê salon. Zerrê salon de belkî meşkî ganî program bancê, belkî nanceno. Ez beşkî şima rê vîdeo onceno, neşir keno Gaxan TV YouTube-a. Şima weş û war bi, gaxanê şima pîrun reyna zî bimbarek bo, şên bo, haştî bo.